Snăn lŭm kkuh kơ găp djuê ênuê êpul, amĭ ama, amĭ aneh aprŏng, ayŏng amai adei khăp h'iêng. Snăn tinei kâo čiăng msĕ si hưn thâo kơ găp djuê ênuê êpul drei klei truh ti ala čar Việt Nam kơ grăp msĕ si mnĭt mmông kơ grăp yang hruê ƀlĕ msĕ snăn. Snăn mâo msĕ si ti Buôn Hồ, xã Ea Drông, thị xã Buôn Hồ msĕ snăn. Anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm thŭn 1975, Yuăn klin jih dua Yuăn leh, Yuăn Dhŭng hŏng Yuăn Dưr bi lir, snăn grăp msĕ si mlan grăp hruê Yuăn dôk ngă jhat ƀai, dôk čăm biêng, dôk krư̆ đăl, dôk mnă mdjiê anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei msĕ snăn. Snăn msĕ si ƀuôn kâo lač ti dlông mrâo anei, kơ hruê jing hruê 11 mlan 2 thŭn 2022, Yuăn iêu ngă jhat ƀai. Yua ya ngă, pô anei jing ñu khăp kơ djuê ana drei, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei, jing čih klei Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai kơ djuê ana, anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei. Snăn kơ pô kâo lač mrâo anei, kâo amâo čhŏng hưn anăn ôh, yua ya ngă, jing huĭ kơ Yuăn klin ngă jhat ƀai msĕ snăn. Gơ̆ hưn thâo leh hưn mdah hŏng phung msĕ si êpul điêt dôk hdĭp ti ala čar Thái Lan anei, êpul dôk jưh đăp anei, mă klei soh Yuăn leh anăn čih mơĭt kơ kbŭt čar gŭm. Snăn Yuăn klin ñu bi êmut, ñu nač, ñu ăl, ñu čôñ, ñu čiăng kơ jih klei truh kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng, amâo mâo pô hưn ôh, leh kăn mâo pô thâo rei, ñu ngă jhat ƀai, ñu čiăng luč msĕ si ŭn mnŭ asâo ŭn anăn, snăn ka dưi ôh. Yua ya ngă, phung hmei tinei dôk msĕ si Yuăn lač thu thập bằng chứng, chứng cứ, ya bruă Yuăn klin dôk bi rai djuê ana hmei, ya bruă Yuăn klin dôk bi mdjiê djuê ana hmei, hlei pô Yuăn klin dôk mă krư̆ đăl, snăn hmei dôk kwưh akâo hưn mdah kơ kbŭt čar gŭm, čiăng kơ arăng thâo, leh anăn čiăng kơ arăng mkra brei kơ klei Yuăn ktư̆ juă ngă jhat ƀai kơ phung drei, phung găp djuê ênuê êpul, amĭ ama, amĭ aneh aprŏng, ayŏng amai adei msĕ snăn. Snăn msĕ si Yuăn klin ñu hưn hŏng kbŭt čar gŭm leh anăn djăp boh ala čar. Klei đăo drei, ñu lač brei klei êngiê leh, leh anăn anak ƀuôn sang drei hdĭp mtăp mđơr, ñu lač. Ƀiădah hlăm anăn drei ƀuh yơh, kơ grăp yang hruê ƀlĕ, kơ grăp mnĭt mmông, Yuăn dôk bi mdjiê drei, Yuăn dôk mă krư̆ đăl čăm biêng drei, msĕ si kâo tuôm lač lu blư̆, msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă, leh anăn Y-Min Ksor, lu mnuih mkăn đa đa, ñu krư̆, msĕ si Y-Pum Ƀuôn Yă nao leh, krư̆ leh ti Nam Hà adih 9 thŭn, leh gơ̆ wĭt si ngă trong năm 2018, lŏ mă dơ̆ng, lŏ nao krư̆ dơ̆ng 18 thŭn, ti anôk ñu krư̆ ti Gia Lai anăn msĕ snăn. Knhal tuč kơ jih bruă anăn jing ñu hưn hŏng kbŭt čar gŭm, ñu lač klei đăo êngiê leh, amâo tuôm ngă jhat ƀai kơ phung anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng ôh, ƀiădah tinei phung hmei, hlei pô ñu mă, hlei ƀô̆ mta gơ̆, dŭm thŭn ñu krư̆, hmei viết một bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc jih leh. Snăn ti anăp anei, jih dŏ bruă ñu ngă, snăn kbŭt čar gŭm mrâo lŏ nao dơ̆ng, ñu pia Hội nghị về tự do tôn giáo, về vấn đề Việt Nam hŏng thế giới, drei ƀuh msĕ snăn. Yua ya ngă, jing ñu lač, ñu blŭ hŏng kbŭt čar gŭm, ñu hứa hẹn, Yuăn lač, kâo blŭ klei Yuăn ƀiă msĕ snăn, amâo mâo ngă jhat kơ anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng ôh. Klei êngiê klei đăo brei leh, lăn ala êa djuh mbha leh, amâo mâo kăm ghă anak Đêga ala dap kngư đăo kơ Aê Diê ôh, ñu lač. Ya klei čiăng đăo êngiê, tự do tôn giáo. Anăn jing ñu blŭ, Yuăn lač thổi phồng đuč. Ñu blŭ luar. Ƀiădah knhal tuč drei ƀuh msĕ si tinei, hlei pô ñu mă, kâo răk msĕ si lu snăk. Anăn kâo khăng lač, ƀiădah anei kâo msĕ si mrâo răk dua anăn, kâo lač lu blư̆ msĕ snăn. Jih hlăm klei anăn, snăn kbŭt čar gŭm ñu thâo. Leh kbŭt čar gŭm ñu srăng hriê mkra, ñu srăng hriê lač kơ Yuăn klin Việt Nam msĕ snăn. Snăn, msĕ si ti mrâo anei, msĕ si kâo lač ti xã Ea Drông, Buôn Hồ, xã Ea Drông, thị xã Buôn Hồ, drei ƀuh. Mrâo anei hĭn yơh. Hlăm brô hruê mrâo. Hruê anăn hgăm yơh. Amâo mâo pô thâo, msĕ ŭn mnŭ. Ñu mă tlĕ yơh, ñu amâo dôk guôn iêu pô, ƀiădah hmei tinei thâo leh. Si bruă knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam ngă, hmei tinei thâo jih leh. Hmei čih bản báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hợp Quốc snăn jih. Hlei pô ñu mă, ti anôk ñu iêu, ti anôk ñu ba, hlei anăn gơ̆, hlei ƀô̆ mta gơ̆, hmei mơĭt kơ ñu pia đặc phái viên Liên Hợp Quốc. Leh anăn arăng srăng ktuê dlăng kơ bruă Yuăn klin ngă, djiê hĕ amâodah hdĭp. Snăn arăng srăng mâo hdră. Snăn, phung găp ênuê djuê êpul lah, kâo hưn thâo kơ ih ča si. Snăn, kơ jih Yuăn dôk rông ba drei. Kơ jih klei hdĭp drei, lăn ala êa djuh drei, Yuăn plah mă jih leh. Drei, Yuăn mdjiê một cách có hệ thống, Yuăn lač. Ñu mdjiê drei hŏng mnêč hgăm. Bi mniê drei lĕ ñu triệt sản. Ya ngă ñu čiăng triệt sản? Ya ngă ñu amâo triệt sản Yuăn klin ñu, djuê ana ñu? Ñu yơh jing lar, ñu yơh jing lu. Bi drei lĕ, ƀă ƀiă lĕ. Ñu brei anak Đêga ala dap kngư čư̆ čhiăng drei triệt sản. Si ngă ñu čiăng mjeh drei, mjiêng drei. Ka luč ôh thŭn anei thŭn adih. Ka luč ôh thŭn adih thŭn anăp. 5 thŭn, 10 thŭn, 100 thŭn drei srăng luč kơ Yuăn. Yuăn čiăng. Ý đồ Yuăn arăng jing snăn. Ƀiădah jih hlăm klei anăn hmei hưn jih, mdah jih kơ kbŭt čar gŭm thâo. Dŏ anăn, snăn jing. Msĕ snăn. Anăn jing mrô sa. Bi tal dua si ngă ñu iêu, msĕ si mâo phung ayŏng adei drei ăt ti xã Ea Drông mơh, msĕ si thị xã Buôn Hồ mơh, ñu wĭt anăn, ya ngă, si ngă. Gơ̆ lač ñu amra ngă êa drao, ñu amra ngă êa gun, ñu amâo lui drei ôh. Ya ngă, jing lĕ wĭt dơ̆ng mơ̆ng Thái Lan, si ngă klei wĭt. Lač lĕ, hriê tinei, jing đăo dah, ñu bi mĭn, bi mâo nao čar Mi, mâo nao čar Prăng, mâo nao čar Canada, tăp mñai, dŏ anăn găp ênuê jih pul lah. Phung hriê tinei, amâo djŏ ênưih ôh nao. Kâo hưn brei diih thâo. Mrô sa si ngă, ñu phỏng vấn ih, UN ñu êmuh ih, ya klei ih čiăng hriê? Si klei truh kơ ih? Ti bằng chứng ih arăng ngă jhat? Snăn kơh ih dưi. Leh ih dưi ñu tŭ ư ih jing mnuih, ñu pia kbŭt čar gŭm. Arăng ŭp guôm ih, snăn kơh leh ti mmông arăng iêu ih tlŏ êa drao. Arăng iêu ih msĕ si khám sức khỏe ih, anăn kơh ih dưi nao. Amâo djŏ hriê truh kơ anei, ih hưn mă Yuăn klin ngă jhat kơ ih, Yuăn klin mdjiê ih, Yuăn klin mnah ih, jing chung chung arăng amâo thâo ôh, kâo tuôm lač lu blư̆ leh. Leh hriê tinei, amâo djŏ phung msĕ si tluh kơ prăk, kơ mah, leh anăn čiăng nao čar msĕ si kâo lač knuê, čar Mi, čar Canada, čar Úc, čar Anh, amâo mâo ôh. Ih hriê tinei, jing ya ngă, ih đuĕ kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă ngă jhat ƀai, mnah mdjiê ih, krư̆ kđăl ih ya klei anăn, ñu plah mă lăn ala êa juh ih sa. Tal dua ya ngă, klei êngiê klei đăo. Ñu lač ñu brei, ƀiădah ñu amâo brei ôh, dŏ anăn dŏ ih đuĕ. Bi tơdah ară anei, kâo ƀuh, tơdah lač kâo, kâo jing mnuih tuôm găn lu sang krư̆, kể cả sang krư̆ Thái Lan leh anăn sang krư̆ Việt Nam. Anôk kâo dôk anei, kâo ƀuh kbŭt čar gŭm ñu quan tâm, sem anei kâo. Si ngă ñu lač? Ih mâo prăk sang mơ̆? Klei ruă ih ya mnơ̆ng ih ruă? Ih mâo êsei huă mơ̆? Ôi, kâo bi mni lu. Găp ênuê jih pul lah, kâo ƀuh, ñu iêu kâo mă braih. Ñu brei prăk sang kơ kâo. Leh anăn ñu êmuh ya klei ruă kâo. Kâo ƀuh msĕ snăn. Snăn kơh jih kơ klei phung găp ênuê jih pul drei yăl dliê, sa kdrêč ñu djŏ, sa kdrêč amâo mâo djŏ. Bi tơdah ih hriê truh tinei, ih čiăng nao, msĕ kâo lač knuê, čar Mi, čar Prăng, čar Canada, sĭt nik tơdah tuôm hŏng klei jhat. Khua Yang Yêsu lač, angĭn êbŭ êa poh yă ih kdŭn đuĕ yơh. Bi phung hmei amâo thâo kdŭn ôh. Hmei Yuăn lač ti số tới đuĕ, amâo mâo số lùi ôh. Kyua ya ngă, hmei đuĕ amâo djŏ čiăng nao čar Mi, leh kăn djŏ čiăng nao čar Prăng, hmei đuĕ kyua anak yang ƀuôn hmei. Anak yang ƀuôn drei. Đuĕ kyua klei Yuăn tiŏ mñi. Hmei đuĕ, hmei čiăng kơ hdĭp sui ƀiă. Hmei dôk tinei ñu iêm duôn, sĭt nik tơdah wĭt ti lăn čar Việt Nam, hmei amâo mâo hdĭp sui ôh. Hŏng roh klin, hŏng Yuăn klin knŭk kna Việt Nam, cộng sản Hà Nội, amâo rông ba hmei ôh. Bi ti ih thâo dôk hdĭp, thâo dôk msĕ si khăp čiăng kơ ñu, phung hriê ti lăn čar Thái Lan, lŏ wĭt anăn, lač knŭk kna Yuăn klin jăk. Rông ba ih, leh anăn brei mnơ̆ng ƀơ̆ng kơ ih, leh arăng mplư ih, arăng mčhur ih, jing ih dôk tinăn yơh. Msĕ snăn. Jing ih jăk djŏ hŏng Yuăn. Bi hmei dê amâo thâo djŏ ôh. Kâo blŭ ƀiă msĕ snăn. Ƀiădah kâo čiăng lač anei lĕ, jing djŏ kâo phán xét chung jih jang dê ôh, phung anak yang ƀuôn, phung anak ƀuôn sang, phung hdĭp ti lăn čar Việt Nam. Jing kâo lač jing một số ñu lač kơ hmei jing mâo djuê ana drei, găp djuê drei mplư ñu lĕ bŭt, čhĭ pưk čhĭ sang, amâo mâo djŏ snăn ôh. Amâo mâo pô mplư drei ôh, kyua drei pô quyết định tơ anăn. Tơdah drei dôk, msĕ kâo lač lăn čar Việt Nam jăk, brei drei dôk kơ Yuăn anei. Nao hŏng Yuăn klin anei. Bi hmei dê, amâo mâo jăk ôh. Amâo mâo djŏ ôh, amâo mâo mơak ôh. Kyua Yuăn rông ba ih đĭ rơtuê. Iêu amĭ kơm ja, ama kơ mông, rông êjai, kčao êjai, rông êjai, kčăp êjai. Rông êjai, ƀơ̆ng êjai, hmei amâo čiăng ôh. Msĕ snăn. Snăn kơh bruă hmei đuĕ anei. Wăt tơdah hmei dưi nao ñu pia čar tal tlâo. Čar tal sa jing mŭk amĭ kkiêng, amĭ nơr la ama tơ sôk. Tal dua jing hmei bươn msĕ si ti čar Kur amâodah Thái Lan, tal tlâo jing msĕ si čar kbŭt čar gŭm ba, Mi, amâodah Prăng, amâodah Anh, mă msĕ snăn. Snăn hmei ăt nao mơh, ăt mơak mơh, tơdah amâo mâo nao ôh, hmei ăt mơak mơh, hmei dôk tinei. Hmei dôk tinei. Kyua ya ngă, hmei tlaih mơ̆ng kngan msĕ si knŭk kna cộng sản Yuăn klin, klin djiê leh, hmei dôk tinei. Ya ngă, jing hmei săp trĕč, hmei đuĕ nao kơ klei hdĭp, hmei săp trĕč, hmei tlaih mơ̆ng kngan Yuăn klin, knŭk kna cộng sản Việt Nam, ngă jhat ƀai msĕ snăn. Snăn kơh jih klei anăn, jing mmông jih leh, kâo jih mdei msĕ si klei blŭ hrăm hŏng diih găp ênuê jih pul, hŏng dŭm anăn klei čăp mĭn.